Biernat, mii go lehpet várra sáhttán joksu. Juo, dat lei somá go boađát vel Sámi simulator. Drønar. DJI Phantom 4. Ja mat dat vel lávejit leahkit. Ja galgá hui jeagohis boazobeana vel leahkit. Dat lei albma Sámi simulator. In mun deaivan dáid biernnaid ollenge. Ja dakkár boazobeana mii ii nu beroš elliin, ja go ain cizážiid maŋŋái ruohttat. Dat lei somá Sámi simulator. Iige dasa maid dahkat modda. Ja dál juo nu sámi beana gal, muhto dat dohkke. Sii gal buorre, mun jáhkán. Lávejit, gea dat dakkár. Makkár beana go mii váldit. Dat lea dakkár dat čáhppes beana, dakkár veahá čalmmolágan beana. Juo, juo, just, just, juo, ja das hirbmat guhkes bealjit. Beljo dat lea. Dakkár luŋggebealjit. Gos dat lea mu beana? Čuoba áhčči! Geahča dále, gea! Ai, dulna juo. Beljo. Na Beljo, čuoba áhčči, čuoba áhčči, čuoba áhčči, no. Čuoba áhčči. Gudju, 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 gudju. Dát, manne go báhcit. Dát gal lea sákerra mu beana. Na. Iige ba. Čuoba áhčči! Got dat galgá čurvet dan beatnaga? Dego, dego. De manná ain caggat sarvva. Dat ii lean nu guhkkin dat sarvva. Iigo mus dat leat. Ii, gos mus dat leat itsege kiikárat. Dále, gea. Dál gullui. Sustosa muiduin dán. Somá gal beana, mun sáhtán ođđa sponsorit, sáhtán ohcat, Frolic ja mat dat vel dat beanabiepmut. Mii leat beana láhkai reklámma oainnát. Nu go mun, no, ain, in guhká geahččan dábálaš TV. Pedigree Pal, just. Dát, juo, no. Odne sponsor. Dát lea Pedigree Pal. Ja jur dál čattiin vum. Na ii lean muittán áigán beanabiepmu. Gos lea, diele leago mu beana? Čuoba áhčči. Oaččut maŋŋel veahá Pedigree Pal. Jus lea fal jeagolas. Beare fal ii álgge ruohttat cizážiid maŋŋái. Oh, muhto buorre gal mun čihko váldán, ale čihko. Maid dahká? Boahtágo, boahtágo, juo, de boahtá. Dále, gea. Diele, gea, maid dat dahká. Manná go dohko? De ii, mii manná, dulna beana. Dál. Mii dat makkár, sáhtán mun sihtat mannat dohko. Tse, tse, tse. Na, cakka, cakka, na. Cakka. Dulna áigge ges njáhká. Cakka, na. Olgara, cakka, na. Dál lea. Diele oidno sarvva. Vai deaivvan, mun deaivvan dasa, de mun gal jáhkán dasa. De goit guorrá dáid luottaid. Deaivvan gal mun sarvva. Juo, gea, mun deaivvan. Hä? Juo, gea. Tse, tse. Tse. Dál mun álggán nu ahte, gea dál, de mii sáhttit bidjat guorrat. Na. De guora, na. De. De mii sáhttit. Vázzit maŋis dál. Vai maid dahká. Dál de, dál mun álggán máhttit dán hommá gal. Go de, dat buorre beana, ii dat gáro ollenge. Juo, juo, mun gulan amma. Mii lea? Maid dat gávdnan olbmán? Beljo. Dále, gea, já, mat dat leat, gea. Dulna makkár beana mus, gávdná go dan sarvva, gea. Dulna juo. Áigga lea mo go sáhttá veahá addit veahá dávttiasa. Dat báikce. Maid dahká, čohkkágo nala? Čohkkágo? Hä? Ruohttágo maŋŋái, hä? Čohkka, na. Mis mii dieđán čohkka duosa. Skohterii, ii muhtin muŋgan ala. Ii dulna. Dat ii duostta, lea gal de, sáhttá dakkár beana mii ballá. Na juo, juo. Gosa manai? Juo, mii eat giela mukanan gullan. Geahča dál dále. Sákerra juo. Easka čurvii, duolle na jo. Duol lei nubbi ealli, lihkasii. Jo, jo, dieđán mun. Gea, dá lea heargi. Dien mun gal deiven maŋŋejuolgái, jámii lihká. Ai buorre. Dien vuolgit geahččat sarva maŋŋái. Geahča duolle, mii duolle? Albbas, báhčen dan. Nie, dat gal jámii báikái. Mus stuorra bissu. Gos mis lei sarvva? Gosa mun báhčen sarva? Če, vaikko če! Ale leage. Dál manai sarvva, ruohttá. Lehka jo, lehka skuvla. Dan bijan guorrat dál, ná. Jo, dat gal okta joavku, dál ge dat lea. Gosa dat de manai? Dát ge beana, sáhkar jo. Ja guokte! Báhčit vel dan nuppi nai. In deaivan. Sarvva! Duolle na jo. Ja mii duolle, albbas. Dat gal juoga lágan lea, juohke suohkeleivas, mii lea oidda dat. Ja mii goit albbas. Ei. Jahá, jo, dieđán mun. Dat gal lei lihkku nu, mun allasan válddán ciiku, go lea. Go duolle. Die lea ciiku leahkimin. Dasa hardcore mode, bohtet rávjját, álget mu birra ruohttat go ráilistit dan ciiku. Ferte de rávjjáid baldit hávláin, sáltruođi go báhčit de rávjjáid go bohtet mu lávu birra snoggat. Gožžet mu lávu. Dat lea hardcore mode. Dat measta go livččii spealu dahkki livččii munno gullan go moai mannan čavčča veahá sávaime ođđa hommáid dása. Makkár levelis dál lea dat munno beana ges? Go háliidit, sáhttá dahkat badjebeatnaga go lea levelastit dan. Sáhttá ollet rátkkagárddis ságastallat, jahá. Sáhttá rátkkagárddis, sáhttá jearrat siidaguoimmis, jahá. Na, Ovllá, makkár levelis dat du beana lea? Dat horti ges beana mii beasai belkubadjiin. Die lea, na. Na, mu beana gal das, dat gal lea level 16. Ja go ožžon level 15, duolle dat ruohttá. Na dat gávnnai gal dan sarva, dat beana. Dat álki lei. Ii leat go vázzit maŋis. Gal dat sáhttá son guorrat. Mii be dál dien sarva. Ai, maid mii dahkat. Sáhkar die čoarvvit. Olgárga jo. Če, vaikko če. Sáhtán go bidjat dasa gurrii, beasan govvet. Mun galggan govvet du internehttii. De ahte dá internehtta lea beallu. Čohkket dal diesa beallái. Dál veahá dábbelii galggan boahtit. Veahá. Če. Nie, ja de sihtat čohkket. Nie. De, duolle na jo. Ja mun jávken ge. Na, dat gal vel ná. Sáhtán sihke dalle Karlströmii ja Pedigree Palii sáddet gova. Ja mun beasan dakkár sponsor Instagram post dahkat. Nie. De. Duolle na jo. De beasan sáddet. Pedigree Pal ja Karlström Oy. Mii sáhkar sponsor dieđu organis dás fas de, nie. Hálan giitit mu sponsoriid, geat gillejit mu beatnaga biebmat ja munnje leat ordnen njealjejuvllaga nai nuvttá. Go ollu giitu Karlström Oy ja Pedigree Pal. Ja Frolic, dat lea vissa nai.